Ada tadi? Tidak. Bukan di teka-teki ya. Apa ya? Ada mau kutanyakan ki. Bukan gimana? Iya. Iya. Nah, anu apa di bapak? Apa beli? Iya. Mau apa di bapakta? Iya. Oke, ayo, kalau bapak kan. Nah, iya, itu lagi. Iya. Serius ki. Iya, nah. Di sana ki kita, toh. Iya. Dulu anak-anak ki, Haji Jumadi. Iya. Iya, kan? Iya, kecil, waktu dulu kecil kuambil ki. Kuambil ki waktu kecil, ya, Haji Jumadi dulu miskin, tidak ada kodong uangna. Di rumah sakit, mau bayar rumah sakit, tidak ada kodong uangna. Itu bapakta itu sebenarnya, Nak. Iya. Jadi, panggil ke sini pergi rumahna Om Jaya. Itu mau kutanyakan ki. Mama juga itu tadi mau natanyakan ki, tapi nanti menangis ki mama. Jadi saya mau tanya ki, dia sebentar kalau pulang ki. Situ tinggal di rumahna Haji Jumadi, Nak. Astaga. Jadi? Iya. Itu, Nak, kecil memang. Jadi di situ kamu juga? Iya. Jadi kita? Di situ ki pergi di Haji Jumadi sebentar, nah. Kan ada juga mobilna juga. Iya, tahu. Banyak juga uangna juga. Astaga. Kalau ini memang ini anakku, memang ini, ya. Betul. Yang ini. Jadi studio nanti ini punya? Iya, ini kau punya studio. Kalau yang ini, ya, anak Haji Jumadi. Nasib. Tidak ada. Iya. Kau pengen sebentar tahu pulang, di. Jadi di sini diserahkan ini rumah. Jadi sejarah ini sebenarnya ini. Bah, jadi sejarah toh, di. Jadi tinggal mako sebentar di rumahna Haji Jumadi. Iya. Kan ada mobil ko toh. Iya. Banyak juga uang. Dulu itu kalau tidak ada uangna Haji Jumadi mau kasih keluar di rumah sakit. Jadi, anu ini, Om Aji yang anu, Om Aji yang pergi ambil ki. Terima kasih, Om Aji. Jadi sebenarnya omnya di ini, anu, jadi. Iya, kan teman baik sama anuta sama bapakta dulu, Nak. Patolong. Jadi, gak apa-apa ji kalau bajuta, biar mi kusimpan di rumah saja di bajuta, sebagai kenang-kenangannya bah anu, Om Aji. Jadi kalau rindu ka sama Akila, itu mi bajuta kulihat-lihat, di. Iya. Jadi, Haji Jumadi mau antar ki pagi-pagi pergi sekolah, ka rajin dia bangun pagi. Kalau Om Aji, terlambat bangun kalau pagi-pagi. Di, iya, Nak. Iya. Jadi tidak ada juga, nih. Hah? Jadi cuma mobil pada orang. Ada tommi mobil, ada mobil baru. Banyak tommi uangna. Dulu bagi saya memang orang jadi. Iya, namanya iya, anu. Saya kasih keluar dulu dari rumah sakit. Ada dong itu kutelepon itu, Om Asis. Iya, sudah tunjuk ke pengumuman Asis. Mana kabar baru di anu, di Hilang Sendang, nah. Iya. Nah, kebetulan ini. Saya natanya, lupa bilang siapa ada uangna ya, kutanya mi Om Aji. Tanya dong dia, iya, ngambil mi itu. Iya, kena. Biar mi tahu, jangan kita warna nama anak, kita tahu nama anak. Kita tahu namanya. Iya, jangan kita warna nama. Di nama di belakangnya? Iya. Nama di belakangnya, bukan Akila Aji, iya, anu. Bukan mi tahu Akila nasi payung. Akila Jumadi ini. Iya. Akila Jumadi. Gitu. Iya, biar mi, Nak. Iya. Hah? Mau kubelikan ki juga HP baru nanti. Hah? Hah? Hasil. Hore. Jangan ki lupa. Bilang kena. Jangan ki lupa subscribe, share, like, and comment bawah ini. Oke, makasih, dah.